بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Нушала кӀел дарсла тяхтакиб закатла, мицӀирла закат дуриси тяхӀярра, гӀур душил дашахъути закат дуриси тяхӀярра. Ишбар нуша хӀябэсил дарс бурар, их мургье арц закан, золото, серебро букӀар шилала, их закан ар закат дуриси тяхӀярра нушала ишбар буру дарс. Гьанна ихти закан мургьела нисаб, гьанна гьамушабил, 85 грамми кеба ил лебали, 85 грамм закан уже закат дурис вахъхӀин. Гьанна иш арцла иха цайцӀа хуласа лаби, 595, 600 кебал, ихе саби арцла, ис серебрала нисаб лаби. Иха нушала гьайра условия саби, дус ласухъни. Чула лугӀи кердаили ахъти, нисаби количество кердаили ахъти, эр дусра ласухъ самахти закат кебес мандан. Гьанна иха нушала мургье бурар кӀел журал. Масайс, бузахъули хьуандами жагадеш киркуй мургьера бурар, ир бузахӀебузахъуй журал ишивна, де бихили уива къабцалан ихъун мургьера бурар. Гьанна ихмала бузахъуй мургье, масайс хӀули букӀар, жагадеш киркуй мургье лебали, ахези закат кебхӀебурар. Масайс, хьуандами киркуй мургье леб, бузахъуй, ахи закат кебхӀебурар. Яра ца бузахъуй журала жагадеш киркуй мургье саби, умар садама сабах, хьуандамла хӀена, умар садани бузахъули ахӀен амах. Хъули бихили хӀебихьу саб, зати керкъас хӀебарли, ца хъули бихили хӀебихьу леб ахилах, ахара закат кебхӀебурар. Яра сунени ижарас, арендас вашахъуси, шин царайс киркахъес лугес, хӀялал тяхӀяс киркуй адам леб, ахъес лугес арендас вашахъуси, ахара закат кебхӀебурар. Ихти кӀарат, ихти муснадакка гьамушибил, ха закат кебхӀебурар. Амма кеман условия сабрахъли, ишгъуна ихӀемал ахъ мургье. Масала, хӀули саб жагадеш киркуй бузахъу жураса мургье сабах шилала. Амма кеман сунени хъули бихили бихӀуси ях, хазнали хӀисабал. ГӀягӀнибикиб замайзи арцис, гьай, масайс, вирцис, нешла марц гӀягӀнибикибхӀели, унца давлас хӀисабарес, сунела давлалани бихили хъули хазналис буцили букӀар. Ахъи бихӀуси. Ахъ эбал рахли, хӀятта хьунудамни бихӀялара ахъа ахъ, сунен кехӀеркули их, их кьас чебихӀяла хъули, ахъ уже закат кебурар ахъике. ГӀур, масайс, амарсар адамни, амарсар адамс мургьи киркес бури ихӀенна, киркули бихӀи мургьи леб ахъила. Хун сунен киркес бихӀуси, ахъ пайда хӀебуруси кьасуни ахъимри, ахъалара амарсар адамки мургьи закат кебурар ахъ мургьила, сес сунени хӀярам шиксан ахъи нах бузахъуй, ихъеса мургьиланки. Ихсаб арцлар хеса. Арцла масайс ихъевал ахъен бузахъуй хӀярам тяхӀярси. Масайс, ахара пайда хӀебурар ахъсах, ихъен закат кебурар ахъике. ХӀялал са масайс амарсадамис их арцла тӀулек кабирес хӀялал саб. Масайс, ихла закат лябхӀян ахъике. Амма кеман, хулати тӀулкме, чумира тӀуйке диалли рахла маса ишини, кӀел-хӀябал нахик диалли хи тӀулека, ир кӀел-хӀябал тӀуйке тӀулека диалли шини, ахъа уже ахъ гапарбленани, ихмала закат кебурар ахъике. Суннатла у саби ахъес, их ца тӀуйке сунес ар ца тӀулек киркес суннат убил, ахъа уж закат кебхӀебурар. Ахъла имцӀабаралла, суннал нисаби керба ил валах, гьамушибил, ахъа уже закат кебурар ахъике. Ихсам нушала мургьела. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.